Mana kunci-kunci, Aldi? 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 Ini beberapa video. Pas malam tahun baru jam 12.